Ka Jaintia National Council, ha u kyrwoh ba la phah da u General Secretary Jaintia National Council Central Body Wanshua Suting, ka pynshai ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha ka 3 tarik Kyllalyngkot, ha kaba u Waheh Chnong ka Tuber Kmai Chnong u Mickey Lyngdoh u la kynnoh ba u Training Phawa u la thmu ban pynïap syndon ïa ki arngut ki nongïalam chnong ka Tuber Kmai Chnong. U General Secretary u la pynshai ba na ka liang ka seng ka la dep tohkit bad ba la shem ruh ba ka jingkynthoh bad jingpharep ïa u Training Phawa, u ba dei u Finance Secretary JNC, kam shem la ïahap satia kum kata ka jingkynthoh, bad la shem ruh ba ka jingpharep ïa u ka long kaba bakla bad ka bym shongnia. I na liang yong ka JNC, ka Jaintia National Council, pynpaw ïa ka jingsngewsih bad kamjooh leh em hi ka jingsngewkhia ha jingitoh wa katu ka jingjia kawa da jia ha ka chnong Tuber ha ka 3 tarik bnai nyngkong 2024. Ha kawa katkam ka statement yong u Waheh Chnong, wa da em ka jingpyrshah ïa u Training Phawa, wa em u kata ka jingthmu u pynïap lane em kata ka jingthmu u murder ïa ki nongïalam chnong. Tæ ha ka jinglai luti yong ka seng wan u inquiry, wa toh ha ka inquiry ka yong i na ki dkhot yong ka seng plus na u Training Phawa, wa toh chem iwa toh ymtoh ka jingthmu lane ka intention ka yong u lai hitai thaw wa em kata ka jingïakulmar, em kata ka jingïachoh ïadat hapoh ka chnong Tuber ha kata ka 3 tarik. Hynrei ka jingthmu ka yong u katkam ka inquiry wa i chem i, toh wa u hitai lai u na ka bynta u pynïakhlad donhi ïa kitai ki bru ki yong u, ki ïoh lehse ki payu para lane pyrsa lane em leh ki dkhot yong ka seng kiwa chah dat ha kata ka sngi. Hynrei mano po ha kata ki thaw, ïoh wa ki bru yong ka chnong da em chwa ki ha kata ka thaw. Tæ mano po wi tæ ïoh em kano kano ka jingpynkynriah lane kano kano ka jingpynkynran na ka liang ki bor yong ka chnong ïa kata ka jingchah dat yong kita ki bru ki yong u lane ïa kita ki dkhot yong ka seng. Hynrei mano po wi tæ thaw da pynman ïa u, da pynbor ïa u u psiah ha pyrdi yong kata ka jingawri awra hapoh ka chnong ka thaw. Da pyrchang u leh u pynïaid ïa kata ka jingchah dat yong kita ki bru ki yong u. Hynrei manda ym ye de u ha ka jingkynrum kynram katwa u paidbhur leh dang bun u. Nitei da pynman ko ïa u, u poi cha ka ïachoh ïadat na ka bynta ka self defense ka yong u, na ka bynta u ïada ïa u bad kamjooh leh ïa kita ki bru ki yong u. Tæ katkam ka statement yong u Waheh Chnong leh, hadien yong katu ka jingjia, katwa u dang chong u haruh surok, tæ wan kini ki arngut, u Training Phawa wa u driver yong u, wan ki cha u Waheh Chnong na ka bynta u pan map. Tæ da ong ki map bakha wa im em poi pyrkhat i kani ka jingjia daw jia ruh kamni. Neibhah kim em ki kata ka jingthmu. Tæ hi tæ toh pynyoh chi ko wa toh u Training Phawa um em u ïa kata ka intention na ka bynta u attempt to murder ïa ki nongïalam yong ka chnong bad leh kamjooh ïa ki dkhot yong ka chnong. Hynrei sngewthuh wa toh toh kata toh da man ko in the heat of the moment. Tæ jia kini ki ïa waroh. Kata toh da sngewthuh i leh wa toh ha ka jingbun yong paidbhur, ym ban se de ki khlem da defend ïa lade. Neibhah ïoh lehse lem defend ki ïa lade, daw poi ko cha kawa phær, daw poi ko cha kawa lai. Tæ nalor hi tæ leh, hadien yong katu ka sngi da em ka, da em uwi u dkhot yong iwa leh ïa ka medical check up. U tæ toh u Chynna Chylla. Wa ha ka medical check up da ïoh ïa ka report wa u ni u bru da em u ha ka jingchah dat, ha ka jing assault na ki, ïoh lehse na kita ki paidbhur. Bad da ïoh leh ïa ki dak ki chin kiwa em ha ka met ka yong u. Hi jingitoh wan wa katu ka jingkhut lane ïa ka jingpynman ïa katu ka rally ha Tuber. Katkam ka jingchem yong ka seng wa toh, ymtoh kawa khut ïa ka da ka dorbar lane kawa khut ïa ka da ka bor yong ka chnong lane da ka EC yong ka chnong. Katkam ka copy wa i ïoh i lyngba ka WhatsApp ïa ka jingpynbna ïa jingitoh iwa ka jingkhut ïa kani ka dorbar. Toh da ïoh iwa ha ka WhatsApp. Da em ka jingong na ka liang yong u waheh chnong, ka jingkyrpad na ka liang u khlieh duh yong ka dorbar ya phi ki nongchong chnong waroh na ka bynta ki man bei man pa u wan ki cha kani ka rally. Tæ hani le pynpaw wa toh ka chnong hi mem khut ko ya katæ ka u pynman ya kani ka rally na ka bynta u rai pynrem ya u Training Phawa. Hynrei da ka daw chi ko wa toh ka jingkwah yong u waheh chnong. Tæ ya kani ka jingthmu yong u, im yow tip ka ya u pynman ya u, ka ya u pynman ya u, u khut ya kani ka rally, ya u pynrem, lane ya u pynjah burom, lane ya u harass ya u Training Phawa. Tæ hawa bichar bniah ya kani ka jingjia waroh, haduh u poi chaduh kani ka rally le, chem iwa toh ka chnong hi mem na liang yong ka kanu kanu ka jingbichar. U rai pynrem lane u pynman ya kani ka rally na ka bynta u pynrem ya u Training Phawa ya katæ ka jingleh ka yong u. Neibhah ka chnong hi em pu u yoh ko ya ka jingbichar. Ha ka chnong hawa em ki kynrum kynram, toh man ko ka wan kong u bichar hapoh ka chnong ka thaw, hapoh ka dorbar lane ha kanu kanu ka bynta kawa ka chnong toh sap u bichar ko. Hynrei ha kani le toh paw chi ko wa toh mem kanu kanu katæ ka jingbichar. Hynrei da pynman bait ya kani ka rally na ka bynta u pynjah burom bad na ka bynta u pynrem ya u Training Phawa na ka. Tæ hi toh wa ka jingpynche na liang yong ka JNC kawa kam u waheh chnong. Da ong u wa toh ka yi ka synjam wa toh ka JNC u him ko. Tæ hi jingtoh wan kani ya chwa poi cha katæ. Hi sngewtoh u ong hini por kam na liang yong ka JNC wa ka JNC da chah ktah ko, da pynjah burom ya ka, da hot ya ka sentiment yong ki dkhot, yong ki nongyalam, ya ka emotion ka yong ki, ya ka feeling ka yong ki. Tæ kani da man ko le kam ka harassment ya ka mental yong ki dkhot, yong ki nongyalam. Bad kani da man ko le kawa yow yalam bakla ya kinu kinu hawa da chah harass ki mentally. Tæ yi ko yalam bakla, yi ko wanrah cha kanu kanu kawa i miu poi pyrkhat. Tæ kani le da man ko kawa pyrchah ya ka aiñ. Tæ hi toh wan wa ka jingpynche na liang i. He jingitoh wa katu ka ong waheh chnong ka ya ka synjam wa toh u him i lane ya tæ u ti toh u lai. He jingitoh wa kani ka jingjia wa u Training Phawa da em bynta. Tæ ka wi kwah u ong ya u waheh chnong yong ka chnong Tuber bad kamjooh le kam ka jingpynsñiaw cha ka waroh yong ki nongchong chnong yong ka Tuber, wa i kam ka Jaintia National Council kam ki nongyalam yong ka, hawa pynkhai ya ki unit ki circle yong i, lane hawa pynkular ya ki dkhot yong i, im ju hikai ki u man ki kitæ ki nongyaleh pyrshah wa ka chnong. Hynrei toh u man ki kitæ kiwa i krehlang wa ka chnong na bynta ka jingbha jingmiat yong ka chnong hi waroh kawi, yong ka imlang sahlang bad yong ka ri hi wa jait bru waroh kawi le. Tæ sa kawi le, wa i im ye le u khang ya ki dkhot ki yong i, wa toh mho u yada ki lade na kanu kanu ka jingchah pynmynsaw. Ha kinu kinu kiwa em katæ ka jingthmu u pynmynsaw ya ki dkhot ki yong i. Katæ im ye u khang ya ki dkhot ki yong i, bad ka aiñ le em khang i ko. E ko ya ka lad ya unu unu em u ka hok u yada ya lade yong o. Hawa ka met ka yong nga da chah ktah wa da kujut ko. Ngam ye de u chah, nga hap defend ya lade kat u chah katæ ka bor. Tæ hini toh pynyoh che ko wa toh u Training Phawa hi um em u ya katæ ka intention. Ka ya ka intention ko yong o ha katæ ka jingkulmar in the heat of the moment toh u yada ya lade, u leh, u yoh ya ka self defense. Tæ hi jingitoh wan wa ka action u him i pyrshah ya u dkhot u yong i, katkam u man, katkam ka inquiry ka yong i, im em chem i kanu kanu katæ ka intention ka yong o kawa bakla. Lane kamwa da chah pharep, attempt to murder ya ki nongyalam chnong yong ka Tuber. Tæ ni tæ daw i pynche i cha u waheh chnong, bad kamjooh leh cha ki paidbah yong waroh kawi. Wi im pu ye i u him action pyrchah ya u Training Phawa wa man leh kam u Finance Secretary yong ka Jaintia National Council. Neibhah ya kani ka jingkulmar ya kani ka case da poi wa cha court. Tæ i da chaniah i ha ka jingbichar yong ka District Session Court wa kamnu ka jingchem ka yong ka. Tæ kamtæ u jia ko, tæ hadien itæ i ka seiñ daw pyrkhat na wan ko katkam ka jingchem hi ka yong ka court, hei jingitoh wa ka action wa toh u him i na bynta u Training Phawa. Tæ ka message kawa ka Jaintia National Council kwah ko phah cha u waheh chnong, wa toh ka Jaintia National Council kwah ko katæ ka chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong Tuber. Bad u e leh ya katæ ka jingbichar kawa hok, khlem kano kano ka jingnoh chiliang, khlem kano kano ka jingpait khmat pait khmut ya uno uno, hynrei u e bait ya ka bichar kawa hok, bad u rah ya ka chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw.